Pae ku lira. Pae ku lira. Ya. Ake tampe. Hingga piti dah, Ren. Ake tampe. Ake dapu. Iya, iya. Ake lihu. Lihu, ya, lihu. Ake pelajar. Sedanta lira. Sedanta lira. Ake korona. Koro, ya. Ake lira. Lira. Ake ku'una. Ku'u. Oh. Be ku'u re? Ake. Ake ku'u re. Caun, caun re, cau re? Caun ake. Ya, cau. Caun. Soalnya wara sa'an ta mada tempat ngarana. Wara sara'a. Iya, iya, betul. Kalau kan. Ini aku tentang. Ake au kombi ke, ake ta? Ake tampe. Tampe. Ake koro ese. Koro ese. Ake koro ngge'e la ku'una. Koro ngge'e ku'u. Ake nggahina lira. Lira, ya, ya. Ake caun. Cau. Ake dapu. Dapu. Ake lihuna. Lihu. Ake sedanta lira. Nah, ake wali ta? Ake korona. Hanu, au pa tropo ni. Tropo, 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 ya. Tropo ta topa. Tropo. Ake talirina. Taliri. Sumput. Ake ta? Ede sareban. Sareba. Sareba, iya. Sareba. Iya, iya, iya. Sareba. Sareban. Nami mesti dia. Bisa, bisa. Hah? Kalau jenis apa bisa kalau ini? Dou pariwisata beni. Iya.